ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วันนี้รุ่ง พรุ่งนี้ร่วง ดวงไม่แน่ วันนี้แย่ พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดัง พรุ่งนี้ดับ กลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ ทุกชีวิต อนิจจัง ตื่นเจ้าขึ้นมา ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอเจริญปอน เจริญชัย เจริญสุข มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดี หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เนาะ แตกตื่นมื้นต๋ามาแล้วก็มาฟัง เปิดเครื่องรับฟังรายการ สัพเพเหระ ปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง รายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็ รับผิดชอบบริหารเวลาดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ที่บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบปะกันในยามค่ำคืน เปิ้นหลับเปิ้นนอนกันเนาะ พักผ่อนสายต๋า พักผ่อนอิริยาบถนะ เพราะว่าทำการทำงานมาวันค่ำ หลับเอาหนักๆ นะ เป็นการว่า พักผ่อนนอนหลับเนี่ย เป็นการพักผ่อนตี้ดีตี้สุดนะ ก๋านนอนหลับนี่เฮาตึงบ่ฮู้เนื้อฮู้คิง บ่มีสติ เปิ้นจะอุ้มไปวางไปตอดไปตี้ไหนก็ตึงบ่ฮู้สึกหรอก เพราะหยัง เพราะมันหลับ บ่มีสติอี้นะ ศรัทธา ตื่นมาก็สดชื่นแจ่มใสเน่อ เวลาเฮาบ่ได้หลับเนี่ย โอ้ ต๋ามันปิ้นหมองปิ้นหมางอี้เนาะ ต๋าเหลืองเมิงมืดตี้เปิ้นว่านะ มันตึงบ่สบาย มันตึงบ่ได้หลับอี้นะ มันอ่อนไปหมดอะ ศรัทธา ฉะนั้นตื่นมาแล้วก็มาฟังรายการเนาะ ซึ่งก็ตุ๊ลุงก็ได้ทำก๋านบ้านสรรหาสิ่งละอันพันละน้อย เอามานำเสนอเล่าสู่จู้กั๋นฟัง กับศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นนอนบ่หลับ หรือว่าตื่นมาจับก็ดี แต่บางคนนี่ก็ โอ้ เผลอฮู้คิงมาปอได้ 6 โมงอะ ตวย ปอกินยา เนี่ย เซนยาเนี่ยเนาะ กั๋นกินก็นอนบ่หลับ กินยาแก้คัน ยาเม็ดเหลืองผ่องเอ้ยกะนะ มันนอนบ่หลับ ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะได้ประกาศนะ ตังรายจื่อรายนามของสถานีคลื่นบุญแต่ละคลื่น เนาะ ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไปสามสี่สถานี ตุ๊ลุงก็จะไหว้พระกั๋นเน่อ เปื้อความปิ้นสิริปิ้นมังคละปิ้นมงคลเนาะ กับตนกับตั๋วครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหมดทั้งมวล เนาะ อยู่จุ่มกิ๋นยินเน่อ อ้าว เมื่อพร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะ มามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็มาปิ๋นเก๊าปิ๋นโห สวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประการ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม มาปกป้องฮักษาดูแลครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา มาเผยแผ่นำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสืบต่อศาสนา ของศาสนาเฮาหื้อก้านกุ่งลุ่งเริง ได้มานำจิตนำใจ มาปันศีลปันปอนศรัทธาญาติโยม อบรมเตศน์นำเตศน์ธรรมกลางวัสสาอีกนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ พ่อหลวงแม่หลวงเขาก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เน้อ อยู่ปิ๋นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลานกันต่อไป ตุ๊ลุงก็ขอปิ๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋อี่ป้ออี่แม่เนาะ ตี้เปิ้นเดินเหินไปไหนตางใดบ่าได้ก็เอาวิทยุเนี่ยเน้อ ปิ๋นกู่ปิ๋นกีมไป อ้าว ปิ๋นกู่ปิ๋นกีมไป แล้วก็ป้อบ้านแม่บ้านก็ดี จะไปกาดไปลี จะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮ้ มีสติก่อนสตาร์ทรถ มันนักมันหลาย ระวังตึงรถเปิ้นรถเฮา อย่าตกในความประมาทเน้อ ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง ทั้งขาไป ทั้งขากลับเน้อ เอาละ ต๋อนนี้ไปก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคภาษายอง ช่วงเวลาตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไป ตี 3 ถึง 5 โมงเน้อ ขอบคุณ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ก็ลิงก์สัญญาณไปปิ๋นตี้เรียบร้อย โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ ก็ก้องสัญญาณไป องคลุงในเมืองก็ฟังกันไปแล้ว ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาว่า สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ ก็ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม ก็ได้ก้องสัญญาณไป ปี้น้องตังฝาง แม่อาย ไชยปราการเนาะ ฟังกั๋นมากโป่งหลวงหลาย ก็ฟังกั๋นไปเต๊อะเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน้อ จังหวัดเจียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเน้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพ่งมาเหมือนกั๋น ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106 .25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อต้านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเน้อ ขอบคุณต้านปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๊ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ อาร์เรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เน้อ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุอาร์เรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มจร ลำปางเน้อ ตั้งอยู่ตี้วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานี ขอบคุณท่านดอกเตอร์พัชริยา ฟองจันตา ฝ่ายวิทยุ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป เอาเสียงตุ๊ลุงนี่ไปออกหื้อพี่น้องตังลำปางเนาะ หลายอำเภอเนี่ยครอบคลุมเปิ้นนะ เปิ้นฟังได้หลายอำเภอ มันว่าได้ยินแผวปู้นน่ะ อำเภอเถินปู้นน่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเน้อ ฟังกันไปพี่น้องลำปาง แล้วก็พี่น้องบ้านไกล เน้อ นาเหลืองนอกปู้นนะ เวียงสา จังหวัดน่าน ศรีคำเรดิโอ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ อันนี้ก็เป็นเจ้าของคลื่นรายการ ตี้เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณนำรายการครูบาอาจารย์นี่ไปออกสถานีของท่าน แล้วก็แผ่ผายกระจายเสียง ไปหื้อท่านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮินเน้อ ก็ได้ฟังกันครอบคลุมกันไป เปิ้นเรียกว่าเป็นอาหารใจ อาหารกายเฮากินข้าวตึงวันตึงวันเนาะ อาหารใจก็คือน้ำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความมุทิตาจิตพลอยยินดีกับพระครูใหม่ป้ายแดงกันเน้อ แต่ว่าอันนี้เปิ้นไปรับพระราชทานสมณศักดิ์พัดยศตี้ปู้นวัดพระนอนขอนตาลลัฏฐิวันเนาะ อำเภอแม่ริมนะ ก็บ่ได้ไปก็เหมือนได้ไป เปิ้น เฟซเปิ้นไลน์ผ่อ โอ้ จ้างฟ้อนก็นัก ถามหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ เปิ้นก็ไปเนาะ โอ้ คนนักคนหลาย กันปัดกันนิมหันกันเนาะ ตุ๊ลุงอันน่ะ สถานที่เปิ้นกว้าง จะใดแล้วก็ขอกราบแสดงมุทิตาจิตพลอยยินดีกับครูบาอาจารย์ ตุ๊ปี้ตุ๊น้องหลวงพ่อเขาเนาะ เปิ้นได้แต่งตั้งปิ้นพระครูใหม่ก็ดี เลื่อนยศขึ้นไป ก็ดี แสดงความมุทิตาจิตด้วยความยินดีด้วยนะครับเนาะ เอาละ วันนี้มาปบมาปะกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ตรงกับวันนี้วันตี้ 28 แล้วกันเนี่ยนะ 28 ของเดือนมิถุนายน วันนี้วันเสาร์ด้วย ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่อย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อว่ามาถึงวันเสาร์นี่ เฮาก็จะมีกิจกรรมยกวัดมาบ้าน เฮาจะมีการไหว้พระรับศีลเนี่ยกับศรัทธาเนาะ สร้างจินตนาการ ว่าเฮานี่นะไปวัดไปวาเน้อนี่นะ โอ้ แต่ก่อนก็อีป้อก็แต๊ๆ อะ ตัวเอ้ยนะ อยู่ปิ้นกูปู่จานหั่นเนาะ ไอ้นะ ปู่จานมาขี้หลงอ่ะ เนี่ย ก็เปิ้นอีตังตุ๊ลุงก็ อีป้อก็ว่าโตยเปิ้น ก็อันน่ะเนาะ บัดนี้เฮาจำลองมาเน้อ ลำดับแรกนี่เฮาจะ โยงขันแก้วตังสามเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้น เอา ว่าพร้อมกันไปเน้อ ปู่จาน ปู่จาน เอาเลย มันขวายแล้ว ว่าพร้อมกันนะหลวงเน้อ Namāmi buddhaṃ guṇasāgaraṃ taṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha saṅkhātesu tiratanesu, atīte vā paccuppanne vā, āvī vā yadi vā raho vā, kāyena vā vācāya vā manasā vā, pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā, disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanaṃ anukampaṃ upādāya, accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu, khamantu sabbaṃ dosaṃ, āyatiṃ saṃvarissāma, guṇevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว จบไปอย่างหนึ่งแล้วเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงก็ปิดเพลงแล้วเนอะ ใผโทรเข้ามามีหยังจ๊ะ ปิดอย่างเนอะ กะเดี๋ยวมันจะรบกวนโสตประสาทหูตุ๊ลุงเนาะ กะเดี๋ยวก็ว่ากัน อ้าว ต่อไปสุมาเข้าภิกขาหารเนอะ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว ตอนนี้ไปก็จะได้โยงเข้าพระเจ้าเนอะ ลงเนอะ โยงเข้าพระเจ้าให้ก่อน ว่าพร้อมกันไปเลย Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. อ้าว ต่อไปจะได้โยง ต่อไปก็โยงเข้าบาตรเนอะ มา ปู่ล่ามเอิ้นมาละ การโยงเข้าบาตรนี่หันป้อจาน คนเฒ่าคนแก่นี่เปิ้นจะเอาเข้ากล่องกะติกกะนี่เปิ้นจะไข ฝาหั้นเนอะ จ๊อใส่เก๊าใส่โห ไอออกจุ่งจุ่ง จะไปไขมืนมันจะยิน เอาว่าพร้อมกันไปเลยเด้อ Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาไปยืนเนอะ ไปตั้งแถวปุ้นเนอะ ตั้งต้นขบวนแถวตี้หน้าโฮงโลงครูบาปุ้นเนอะ หน้าโฮงโลงครูบา แล้วก็เตียว เอาไปเตียวไหน ตุ๊เจ้าเปิ้นจะเตียวกะ ยายไปก่อนเนอะ ป้อจายอยู่แถวหน้าเตวบุตรนี่ แม่ญิงอยู่แถวหลังเตวดา ยายกันไป ยายกันไป เอากระสอบสมุไรข้าวสาร เกี่ยวคำมา จูเขาไปไหน ขะโยมอะ ไปนั่งงุ่มเขาอะ สูเขา เซาะมากะ กระสอบอะ แม่เข้าล้นบาตร ตั้งอกตั้งใจเนอะ ลงเนอะ นี่นะ ตุ๊เจ้า เอาปู่ล่ามมาแน่ ปู่ล่าม เอาซวยไปนิมนต์ตุ๊เจ้าปุ้นโฮงปุ้นน่ะ เนี่ย เมื่อก่อนนี้เปิ้นต้องไปนิมนต์ นิมนต์ก็รู้จะว่าตุ๊เจ้าอุ้มบาตรถามเนี่ยนะ เมื่อก่อนนะ ตุ๊เจ้าสมัยเมื่อก่อนนะ จะหันแก่ใดนะ โอ้ นิมนต์สาธุเจ้า นิมนต์รับบาตรเจ้า เนี่ย เปิ้นก็จะไปกราบพระเจ้าในหน้าวางกันดูนะ กราบพระเจ้าในหน้าวางก็ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ให้ดู เมื่อลุงมาแล้วนะ เปิ้นก็จะมาฮับบาตร เปิ้นโดยมากเปิ้นจะเอาคนเฒ่าไว้ตังโหดู อายุ 70 80 นี่เอาใส่ก่อนนะ หรือว่าป้อหลวงกะ หรือว่ากำนันไงนะ ต่อไปเฮาก็โยงข้าวใส่จ๊อใส่เก๊าใส่โห กันเน้อ ข้าวอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ข้าวขาวอย่างดอกมะลินะ ลำเปิงในใจว่า ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาของพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ สาธุ เอาละเน้อ เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงทาเขาเดินแล้วเน้อ ถอดแคบเว้ยหลวง ถอดแคบเว้ย ไผซุบแคบก็ถอดเกิบ ไผซุบหมวกก็ถอดกุ๊บเว้ยเน้อ จะไปอู้กันดักดัก เอาข้าวลุ้นบาตรมา มาไปไหน มาข้าวลุ้นบาตรเด้อ เพียงตุ๊ลุงทาเพียง ประกบเลย ประกบเลย ปี้หลายน้องนัก วันนี้คุนมาหลายเน้อ ว่าจะเป็นท่านนายก ว่าจะเป็นป้อกำนัน รองกำนัน เฮ้ย รองกำนันมีกะ สารวัตร แพทย์ ผู้ช่วย ป้อหลวงเขาก็มานี่ โอ้ วันนี้ได้รับเกียรติเน้อ จากท่าน ผอ. บ้านเฮา เปิ้นมาทำบุญตักบาตรโดย มาหลวง มาหลายหลวง นั่งกันระยะห่างเน้อ จะไปใก้ จะไปโหจู๋กัน ใส่แมสเด้อเน้อ ใส่แมส ล้างมือด้วยเจล ก่อนที่จะล้างมือนะ จะไปใส่เจลเด้อ จะควัดข้าวใส่บาตรนี่ จะไปลา จะไปใส่เจลเด้อกะ มันก็เข้า มันก็จะกินเน้อ ตุ๊ลุงเขานี่กินเน้อ ฉันเน้อ จิ้มๆ หอมๆ มันๆ เป็นเจลอะเนาะ เอาละ ในเมื่อว่าครูบาอาจารย์เนาะ ตักบาตร พระสงฆ์องค์สามเณรมานั่งอยู่แตนสังอาสน์สงฆ์เป๋นตี้เรียบร้อยนะ แล้วศรัทธาก็เข้ามานั่ง แต่ไปนั่งผิดตี้เน้อ กุ่นไผกุ่นมัน แล้วมาปัดขวดน้ำหยาด มาปัดสลุงกันกุ๊ศีลนี่นะ นั่งไหนนั่งหั้น หมายไว้เน้อ จะไปนั่งผิดตี้ อันนี้สลุงกูบ่ใจ่แล้วเนี่ย โอ้ ก็ตัวนั่งผิดตี้นะ เอาละเนาะ ได้เวลาเน้อศรัทธาเนาะ ได้เวลาเน้อ ขอเจิญป้อครูอ้วนกำเนาะ ต่อไปนี้ก็จะได้เวลาเน้อ ศรัทธาตังหลาย เอาป้อล่ามจุดเตียนชนวนตั้งมั่นไว้ก่อน วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ผอ. บ้านเฮา ได้มาร่วมในงาน จะได้เจิญเปิ้นมาเป๋นประธานในการจุดเตียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัย เจิญเลยเน้อศรัทธาเฮา อยู่ในอาการอันสงบระงับ ผาปากเน้อ เงียบนะครับ ป้อครูอ้วน ป้อครูอ้วนแม่แตงเปิ้นว่าไปแล้วเนาะ ศรัทธาตังหลาย เอา ป้อล่าม ป้อล่ามบ้านเฮาอะ ผู้จ้วย ผู้จ้วย เกนขันศีลตี้ตุ๊ป้อทาบ่ เกนขันศีลก่อนนะ เอาละ เมื่อว่า ท่าน ผอ. จุดธูปจิเตนไปเป๋นตี้เรียบร้อย ต่อไปตั้งอกตั้งใจเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สมมุติว่าเฮาไปวัดเน้อ ป้อหลวงแม่หลวงเขาได้ไปวัดหับศีลเนี่ยเนาะ หับศีลแล้วก็อาจจะได้หับปอนโดยกันนะ เอา ปู่จารย์ ว่าไปเลย อย่าจะไปยืดเยื้อ มันหล่าแล้ว ต้องห้องแล้ว เปิ้นจะไปเยียะก๋านมัดหอมกันอยู่เนาะ เอา ต่อไปก็ไหว้พระ ต่อไปก็หับศีลเน้อ พร้อมกันไปเลยเน้อ ว่าพร้อมกันไปเลยหลวงเน้อ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจา มะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เอา ปันศีลไปแล้วห้าข้อ เก็บไว้ดีๆ นะลูกเนอะ ไปเสียมันหาย กันมันหายข้อสองข้อ บ่เป็นหยัง ศีลหน้า เสาร์หน้า ตุ๊ลุงก็มาปันแถมเนาะ น่ะ มีศีลธรรมประจำประดับดวงจิตดวงใจ ศีลก็คืออาภรณ์อันงดงามเนอะ คนเฮาโตประเทศโตโลก ถ้าว่ามีศีลห้าข้อ ไผ มันต้องไปฆ่าไปแทงฟันบั่นเนอะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะ แค่ห้าข้อนี่นะ ศรัทธา คนตึงโลกจะฮักกันแปงกัน บ่เบียดเบียนกัน บ่ฆ่าฟันบั่นแทงกันนะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ตั้งอกตั้งใจ ฮับศีลไปแล้วฮักษาไว้เนาะ อีพ่ออีแม่เขาบ่ได้ไปวัดก็จั่วเนี่ยนะลูกเนอะ จั่วเนี่ยเปิ้นยกวัดมาบ้านนะ เอาต่อไปนี่ก็ตุ๊ลุงจะสวดพญานกยูงทองกั๋นเนอะ ลูกหลานตานเต้าขับรถขับลาไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกล ไปตางบกตางน้ำตางเฮือตางอากาศนะ ขอหื้อเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ตั้งอกตั้งใจ นี่ตุ๊ลุงจะว่าคนเดียวเนอะ สูตรพญานกยูงทอง อุเต อะเป Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bo dhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavipabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavipabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. เอาแล้ว อันนี้สวดพญานกยูงทองเนอ ศรัทธา อุเต อะเป นี่นะ เป็นคาถาแคล้วคลาดเนอะ เป็นคาถาแคล้วคลาดปลอดภัย ไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกล พญานกยูงทองเปิ้นจะออกล่าหาเหยื่อเนี่ย เปิ้นจะต้องสวดอันเนี่ย บัดจิตบ่งนายพรานสักตื่นพร้อมหยัง เพราะว่าเปิ้นท่องบทสวดเนี่ย เนี่ย ตุ๊ลุงก็ขอท่องบทสวดนี้แผ่บุญไปหาญาติโยมที่จะเดินทางไกลไปรถไปลาก็ดี ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง ไปดีมาดีเนอะ โชคดีมีชัยนะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้สวดไหว้กุนโลมกันเนอะ นะ กุนโลม สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วใกล้เกล้าเกศา ผู้ข้า ตังหลายขออาราธนายังคุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรม ฐานมี 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณแม่นางธรณีมี 21 คุณน้ำคงคามี 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณ 10 มี 21 คุณจ ตุปาริสุทธิศีลมี 27 คุณพระอรหันตาคือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะ ปัสสาสะ นิสสาวาอาสะ คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระม หาเจติยะเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้ จงมาเป็นสร้อยประดับสำหรับกาย อันนาผาเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลายได้เสี้ยงชีวิตใน สังขารปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนาพระคุณเจ้าตังหลายจงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายแต๊เต๊อะ นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะ ระมัง สุขัง เอาแล้วลุงเอ้ย จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้วเนาะ จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว ตอนนี้ไปยังแถมตุ ก็จะได้แผ่เมตตาก็แหเนาะ แผ่เมตตาหื้อกับสรรพสัตว์ก่อนเด้อ แผ่เมตตาหื้อสรรพสัตว์ แผ่เมตตาหื้อตัวเก่าเฮาก่อนกันเนาะ แผ่ตัวเก่าเฮาก่อน ค่อยแผ่หื้อสรรพสัตว์ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ อันนี้แผ่เมตตาตัวเก่านะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปแผ่หื้อสรรพสัตว์ตังหลายน้อยใหญ่ตั้งแต่มดดำมดแดงหมดอะ ตี้เฮาได้ขบได้กินได้ย่ำได้นั้นน่ะ มันต๋ายไปก็ดี โดยความตั้งใจ๋ของเฮา แผ่เมตต๋าเขาไว้เนาะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพ ยาปัชฌา โหนตุ จงมีความสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว ว่าไทยประกบแหมกำนึ่งก่อนลุงเนอะ เอาเป๋นกำไทยแหมกำนึ่งก่อน เป๋นกำกลอนไว้นี้นะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรส นิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร เทพเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า เท พารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ เอาแล้ว จบไปแถมอย่างนึ่งแล้วเนาะ ศรัทธาเนาะ ต่อไปนี่ก็ยังแถมตุ ต่อไปก็มีแถมอยู่ เมื่อว่าแผ่เมตต๋าอย่างนั้นแล้วเป๋นกิจกรรม ต่อนี้ไปเฮาก็จะได้อิตัง ยังกิญจิ อะเนอะ ศรัทธาเนอะ อิตัง ยังกิญจิรวมกั๋น แล้วก็จะได้วันตาน้อย วันตาหลวงเป๋นลำดับต่อไปสุดท้าย อ้าว ว่าพร้อมกั๋นไปเลย อิตัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง ภาวะนากัมมัง นิพพา นะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เตวา อัส มิง ฐาเน อะธิคะตา ตีฆายุกา สะตา โหนตุ สัพพะสัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตา ปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิ ตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เตวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจะริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย samijjhantu vo. มันจะเหมือนกั๋นเนอะ หลวงเนอะ ผิดกั๋นไปหน่อยนึ่ง สำหรับเจียงใหม่ละปูนนะ เอา ต่อไปเฮาวันลาพระเจ้านะ วันต๋าหลวงก่อนเนาะ Vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru-upajjhāyācariye, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme sabba ārāme baddhasīmāyaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อันนี้เป็นวันตาหลวงเนอะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปวันตาน้อย ตุ๊ลุง ถ้าพร้อมครูบามหาเถระด้วยกันเนอะ หมอบลงไปเนาะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. คนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิต ว่าเกิดมาใช้หนี้ชีวิตลิขิต ไปตามบาปกรรมสร้างมา เกิดมาเป็นคนบ้างมีบ้างจนเป็นธรร มดา เหมือนเป็นสัญญา โลกเรานี้นาเปรียบโรงละคร เกิดมาทุกคน ไม่พ้นที่เชิงตะกอน เหลือตัวล่อนจ้อน ที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลก คนเรามีกรรมต้องทำกุศลไว้บ้าง เพื่อแบ่งเบาหนี้บาปตามล้าง คิดสร้างแต่บุญเป็นทุนเชื่อมโยง อย่าหยิบอย่าฉวยหาทางร่ำรวยด้วยการกินโกง แม้นตายเข้าโลง บาปกรรมเพราะโกงติดตามเรื่อยไป ถึงเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเพียงใด หมดลมแล้วไม่ อาจนำเงินไปได้เลยสักคน เวรกรรมตามทัน เห็นกันด้วยตาก็บ่อย เข้าอยู่ในคุกไม่ใช่น้อย ไม่ค่อย จดจำในความทุกข์ทน ส สวรรค์ในอกและมีนรกในดวงกมล ขอเตือนทุกคนว่ามีหรือจนไม่เห็นสำคัญ หมดลม หายใจ แล้วไปนอนเรียงเคียงกัน ที่ป่าช้านั้น ไม่พ้นมือฉันพวกสับเปลอ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกนะ พักครึ่ง ยกย้ายค่ายตี นั่งเมินก็เจ็บหลังเจ็บแอว เตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย ทำกิจธุระส่วนตัว เรียบร้อย แล้วก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง มานั่งอู้นั่งจ๋า ขณะนี้ปินเวลาอยู่ 4 โมงกับ 1 นาที ตี 4 กับ 1 นาที พ่องก็ลุกกันมาแล้วเนาะ พ่องก็ยังหลับไหลกันอยู่ ก็ยังเจ้าอยู่ ไป่ฟ้าวลุกเตอ แต่ว่าบางคนนั้นเปิ้นก้าขายหลายหล่อง เปิ้นก็ไปกาดไปลีเนาะ ซื้อโคเหนือมาขายโคใต้กาดใต้ อันนี้เป็นกิจวัตรของเปิ้น คนเฮาบ่าเดี่ยวมันกินกับกาด ศรัทธา หยังก็ต๋ามละ ผักไม้ไส้เคือ พริกหนุ่ม บ่าเขือ กะหล่ำก้านี่ ปูปลาน้ำเต้า ว่าใจ ปูปลาก้ำสังก้ำ บ่ต้องไปหาไปไหนอะ มันออกกาดหั้นหมดอะ ศรัทธาเนาะ มันออกกาดหั้นหมดอะ เห็ดก้าหน่อ ของกิน ก่อนนี่เฮาไปเซาะไปหาเนาะ หน่อไม้ไผ่ก้าที่มันมีหนามน่ะ เอาเสียมไปตังอั้นน่ะ หน่อต๋าป๋อมก้าหมู่นั่นน่ะ เป็นอัน ผักบุ้งก้า ผักกาดนา กันผักกาดนานี่ภาษายองเน่อ เกยใจ๊คนเป็นคนเมืองเน่อ เอาไปซื้อผักกาดนาหื้อกำ ลาวเซาะหานี่ พบกาดมีวะ ก็ว่าผักกุมปานะ โอ้ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะวะ ผักกุมปาเนาะ มันว่าเหมือนกันเลยเนาะ เอาละเนาะ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงน้อมนำเอาพระธรรมเตสนาของต้านพระอาจ๋ารย์สมเพชร ปัญญาโนเน่อ เปิ้นมอบหมายถวายวันนั้นนะ เป๋นมรดกธรรมปื้นเมือง เป๋นปริศนาธรรมเน่อนี่นะ เรื่องหยัง สิ่งตี้ดำ ดำน่าโก๋ แต่บ่มีตั๋วหื้อหัน นี่มันเป๋นจาใด ศรัทธาญาติโยม สิ่งตี้มันดำนี่มันดำน่าโก๋เหลือเกิน แต่ไม่มีตัวให้เห็น อ่ะ เป๋นจาใด ก็เดี๋ยวจะมาสรุป ใจ๋ความธรรมหื้อฟังเนาะ เอาละเนาะ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงจะเตสน์ธรรมค่อนข้างตี้จะยาวหน่อย กุกุมามาพ่องก็ขอสุมาอภัยเน่อ กับป้อน้อยป้อหนานป้อจ๋ารย์ลำวัดนะ เพราะว่าตั๋วหนังสือมันก็ใหญ่ดีเหมือนเก่าอะ แต่ตุ๊ลุงมันเฒ่า ต๋ามันค่อยดี สมองมันสั่งงานจ๊า เอ้า ป้อจ๋ารย์นั่น อ้ายมีไหนอะ แพะโป่งอะ มาอาราธนาธรรมกำหมอ นิพพานัง เยนะ กาลัง ธัมมัง เยนะ กะสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มะตัง อุตติสสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ฟังไปหลับไปนะลุงเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง อัปปะมัตโต วิ จักขะโณ ติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ผู้ขงขวายใฝ่หอย ใค่จื่นจ้อยเจยบาน จึงหื้อตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใส ห้าแปด ได้โกดแขวดรักษาประก๋าน มาก้มเก้าไหว้พระเจ้า ลวดฟังธรรม จงดาจ๋ำฟังถี่ เอาเป๋นตี้พิจารณา แถมผญาตัวเก่า ดาต๋ามดั่งพระพุทธ เจ้าเตสนาไว้ ในอดีตา ในแต่ไท้อดีตา ขอศรัทธามวลหมู่ ตั้งประสาทอยู่ดาฟัง บัดนี้แด่เตอ กิระ ดั่งจักรู้มานี้ แต่ก่อนกี้ตี้อดีตา ยังมีพญาต๋นนึ่งองค์อาจ จื้อว่าท้าวราชสถาม นั่งหอคำใหญ่กว้าง มีจื้ออ้างว่าสารีละนคร ท้าวภูธรนั้นเล่า บ่มีลูกเต้าหญิงจาย อันเป๋นสายหน่อเนื้อ บ่เอาไว้สืบเจื้อแตนต๋น ท้าวกังวลนักโสด ว่ากั๋นก๋รรมโหดมาตัน ได้ดับขันธ์มวยม้าง โขงเมืองกว้างรา ชธานี เข้าของมีบ่ไร้ เตียนละไว้เป๋นสาธารณ์ บ่เข้าก๋านปางเป่า กวนกูกวนนี้เล่า อยากจะหาผู้อาจกล้ามีผญา ไขปริศนาอันนี้ไส้ ไผแก้ได้แจ้งส่อง ถูกแม่นจ้องกองธรรมผา สาทหอคำกว้างใหญ่กว้าง ตั้งม้าจ้างงัวควาย เข้าของหลายนักโสด อันนับอ่านโกฏิเป๋นทะลา จักงานนำมาสาจมจื้น ยกยอยื่นวางปัน เป๋นรางวัลยื่นตอน บ่ละผ่อนวางไป ท้าวหอใจ๋กึ๊ดแล้ว ก็เรียกอามาตย์แก้วต่างต๋า เข้ามาหาตี้ใก้ แล้วบอกไว้ แล้วบอกหื้อฮู้ไขว่ จุประก๋าน อามาตย์หานขวาดฮู้ ก็บอกคนมวลหมู่ แล้วไหว้เจ้าหอใจ๋ใหญ่น้อย เขาฮู้ถ้อยสัญญา ก็ปากั๋นมาบ่จ้า พร้อมอยู่หน้าหอจันทร์ ท้าวก็ไขปันบอกเล่า ตั้งแต่เก๊าสุดปาย หื้อคนหญิงจายมวลหมู่ ได้พร่ำฮู้ขียา ว่ามีปริศนาบ่หลาย กั๋นว่าไผแก้ได้เป๋นหมาย แม่นลวงลายแบบเบ้า แม่นลวงลายแบบเบ้า ว่าเฮาพระยาเจ้าหอใจ๋ เต้ามีใจ๋จมจื้น จักยกยื่นผาสาท เวียงแก้วอาจปุรี เข้าของมีมากเต้า หื้อได้เป๋นเจ้าแตนเมือง หื้อรุ่งเรืองแผ่กว้าง เป๋นเจ้าจ้างแตนไป ปริศนาธรรมไขแต่เก๊า ว่าของอันดำก่ำเศร้าปูนกั๋ว บ่เกยหันตั๋วแต๊ไซร้ หากเมผับไขว่อาณา มันจักมาลี้ซ่อน อยู่ในบ่อนใจ๋คน หื้อทานลนไหม้เดือด ปาหื้อเกิดตุ๊กขี ปริศนานี้นะ มีนี้เล่าว่า อันพญาเจ้าไขปัน ไผผญาตันนะ ขวาดลู่ จุ่งกล่าวอู้ไขมา ตี้นั้นเจ้าประจา มวลหมู่อันพร้อมนะ อยู่หลวงหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่าว่า ฟังพญาเจ้าจะถาม ยังปริศนางามยอดมอนะ ไผก็บ่ห่อนนะ จักลู่ เต้าดักอยู่ดายดาย ตี้นั้นก็ยังเมจายหนุ่มเหน้า หากเป็นหน่อพระเจ้ายอดมุนี ตุ๊กข์เคืองขียากไร้ แอ่วเตียวว่าไต่ขอตานนะ ได้ข้าวสารปู หมากตามเขาหากจักปัน เตียวว่าผายผันมาสู่ ยังตี้อยู่หญิงจาย อันอยู่ยายยอดเอาว่า อันฟังเต้าว่าเจ้าหอคำ มาถามปริศนาธรรมนั้นไซร้ ก็เข้าไปใก้จะถาม ยังหญิงจายลำใหญ่น้อย เขาก็กล่าวถ้อยไขปัน ได้ลู่จุอันกู้เจื้อ ตราไปต๋ามฝ่ายเอื้อจุประก๋าน หน่อท่านลงยาน้อยอ่อน เตียววันลัดบ่อนตางไก๋ อิดนะหิว อิดเหลือใจ๋หลายแล ก็แวะเว่เซาซา ยังข้างพ่างกาผาสาท ตี้นั้นเต้าหอราชหอจันทร์ ก็มาเล็งหันหน่อเหน้า รูปบ่เศร้าว่า กวนอาม ก็จะถามใคร่ลู่ ว่าเจ้านี้อยู่ประเทศเขตแดนใดนั้นจา จุ่งจักจะบอกกล่าว หื้อลู่ข่าวต๋ามเม หน่อมุนียอดสร้อย ก็ตอบถ้อยกำไปว่า บอกเต้าหอใจ๋ยศใหญ่ ลู่แจ้งไขว่จุประก๋าน เต้าภูบาลธิราช ก็กล่าวเซิ่งเจ้าน้อยนาถยอดมุนี ว่าปริศนาธรรมเมนี้เล่า สืบแต่เก๊าปิต๋า เจ้าปาลามวลหมู่ ก้าอันอยู่เวียงใจ๋ บ่มีไผแต๊ไซร้ จักแก้ไขปัญหานี้ได้เป๋นทันลา เราเคืองกาหลายแล ย้อนบ่มีไผแก้ปัญหา ฟังปริศนายังไป่แจ้ง เลยบ่รู้แห่งกองดี ปริศนาธรรมเมนั้นเล่า ว่าของอันดำดำก่ำเศร้าปูนกลัว บ่หันตั๋วสักเตื้อ มันนาเป๋นหลังเลื่อนนานมา ตั้งว่าแต่เจ้าเนนาสวักสวาด สด เมพญาอาจเซ็งอาสากันนา ไขปริศนาธรรมกล่าวแทง มาหื้อแจ้งหันใสคงเวียงใจ๋นี้ เล่าจักหื้อเจ้าน้อยนาถเสวยราชย์แตนตน หน่อตัสสะปนยอดซอยก็ ตอบถ้อยว่ากำไขกำว่า ข้าแด่เจ้าหอคำยศฟ้า อันว่าผู้ข้ายากไร้อาจเป๋นไพร่ไตปาจา หากเมพญาอาน้อยแม่นตอบถ้อยกำไป บ่ถูกใจ๋เต้าไทย ขอขับไหว้อัญจุลีอภัยโต้ษ มีปงขาดแก่ข้าภัยราชเจ้าต๋าย เต้าหอใจ๋ขวาดฮู้ก็แย้มย้อยอยู่บ่จะจูงแขนใจ๋กำผ้าแล้วลา นะ ขึ้นแต้นงามอาสนะ ว่าหื้อรีบแก้ไขปัญหากุญใหญ่ หื้อเมี้ยนควายเลี้ยวไว หน่อจอมไตยอดซอยก็ตอบถ้อยไขปริศนา ขอยกมือสา ก้มเก้าไหว้ครูเก้าแล้วไขกำว่า ของอันดำดำกำสาว สามตัวนั้นเหล่านั้นไซร้ คือหากมาได้ ได้โลภะกาลีโทสะเมติต่อโมหะก็โดยไป กันว่าคนผู้ใดนั้นเล่าถูกต้องเข้าต่อตามยังของอันดำดำนั้นไซร้ นั้นน่ะโสดย่อมมาเกิดทุกข์โทษด้วยมา มันน่ะจักปาไปไหม้ในนรกใหญ่อเวจี ย้อน บ่รู้ ย้อนบ่รู้นิกรรมบาปอันกายหยาบนานา อุปมาเปรียบไว้ดังคนโลกไตยิ่งใจ ได้ผ่านผายเตียวต้องเข้าไปสู่ห้องดงดาน เอาแต่สำราญม่วนเล่นบ่รู้เส้นนะ บ่รู้เว้นภัย มันผายเตียวตางไปจะใจก็ปะอาศัยตางแยกซ้ายขวาแหวกเป็น สอง เส้นหนึ่งป่องไปสู่ยังที่อยู่ทุกขี สัตว์ร้ายมีจุลง สัตว์ร้ายมีจุลงมาเป็นหลุมโมงเปือกตมอันจักจม สู่ อันจักจมสู่พื้นลงลุกบ่ขึ้นไปได้ เส้นตางนึ่งไปบ่ยากบ่มีขวากและหนาม เตียวไปตามพระบอกบ่หื้อออกนอกตางเตียว จ๊าหรือว่าเร็วนั้นไซร้ ตามมักใฝ่ไผมันย่อมผายผันไป รอดเวียงแก้วยอดเกษมใจ อุปไมยแถมนึ่งไซร้ คนเตียวไต่ทางดีบ่เคืองขีไหม้มาบ่เกย ย้อนเกยเข้าอาวาสฟังธรรม มีพระญาณนำไปรอดจึงได้พ้นขอดภัยมาร ได้สำราญจื่นจอยเมื่อสุดซอยนั้นไซร้ ย่อมจักได้สวัสดี ดังบาลีแต่เก่าอันนักปราชญ์เจ้าหากเทศนาว่า สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ว่าผู้ใดตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมรู้เก้าเหตุถึงปลาย ผญาผายพระเส ถียรย่อมเกิดมีมา นำไปพิจารณาคือสอดหื้อพ้นขอดมารพาย พ่องฟังไปจาใจก็บ่จ้างใสเอาสาร เอาแก่นเอาสารจักเสียการปางเปล่า พ่องนั้นเล่าเปิ้นฟังตัวก็ฟัง เปิ้นกึดหวังใคร่ได้สาระธรรมไว้สอนใจ เต้าว่าฟังไป ตวยหมู่ ลางพ่องก็มาอู้กันนะ ลางพ่องก็มาอู้จากันเสียงหนึ่งนั้นอดอ้าว เลยบ่รู้เก้าขี้ยา การฟังธรรมเทศนานี้โสด ย่อมเป็นประโยชน์เหลือหลายแก่ ญิงจายน้อยใหญ่ หื้อรู้เตียวไต่ทางดี รู้เว้นหนีกรรมบาป อันกายหยาบจุประการ แลนา อันว่าโลภะตัวหาญกิเลส ตัวเก้าเหตุตัณหา มัน ย่อมปาจักจ่อง เข้าสู่ห้องทุกขี บ่เป็นดีสักหยาด ควรตัดขาดเร็วไว หื้อตานไปบ่จิ๊ถี่ หื้อความตระหนี่หายหนี มีเมตตามี ติดต่อ กรุณาก็ด้วยตาม มุทิตางามจมชื่น ยามเมื่อผู้อื่นเจยบาน หื้อเอาเป็นยานผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี แลนา โตสะนี่นานั้นเล่า อันว่า โตสะแม่นั้นเล่า อันเป็นเหตุเก้าจังไร ปาหื้อใจโขดกล้า กระทำหยาบจ๊านานา อันปาลาหยาบร้าย ปองตอบใส่ผู้อื่น ย้อนใจจื้นเมามัว ควร จักเอาดาบเถียนกล้า ก็คือศีลห้าดวงใส มาตัดมันไปเสี้ยงขาด หื้อหายไหม้หมาดเครื่องกา ศีลจักปาป๊นจาก โทสะหากจังไร ปาหื้อใจผ่องแผ้ว ได้คลาคลาดแคล้วภัยมาร แล นา บทถัดนั้นไปนั้นเล่า คือหากมาได้โมหะนั้นเล่า ตัวเหตุเก้าความมาลุ่มหลง บ่รู้หลงอันใด ย้อนมีใจมืดบอด บ่แจ้งรอดกองธรรม ตางมัวดำหยาบช้า ก็ใส่ใจว่าเป็นทางดี ควรจักมีสติตั้งต่อ พิจารณาผ่อสันสัน หื้อแน่มั่นนาตามกอง หื้อทารัดทาลองที่แจ้ง อันนาแม่นแห่งกองธรรมละ ว่าตางอันใดดำนั้นโสด ย่อมเป็นโทษเคืองขี ตางใดดีนั้นเล่า ย่อมหาเตี้ยงเต้าเจยบาน จุมภัยมารถอยไล่ บ่มาใกล้เบียนตน จุมหมู่คนโลกหล้า กันโมหะกล้ากุมกอด ใคร่พ้นรอดตัว มัน ควรปากันตัดขาด ด้วยอำนาจแห่งศีล ใจอาจิณเกิดรอด บ่ละตอดภาวนา สมาธิปัญญาผาเสริฐ เตี้ยงย่อมมาเกิดด้วยตาม เป็นกองงามบ่ไหล ตัดนา จักตัดโมหะได้แต๊ดีหลี ดั่งบาลี ดั่งนักปราชญ์เมธีกล่าวจี้ ว่าโลภะนี้ก็คือความโลภ โทสะนี้ก็คือตัวละโมบจังไร โมหะนี้ก็คือมีใจก่ำเศร้า หลงไหลเข้าตางดำ ผิดกองธรรมกล่าวจี้ สามสิ่งนี้กันว่าถูกต้องใน แห่งห้องหัวใจ แห่งคนผู้ใดนั้นไซร้ จักตัดนา จักตัดได้นั้นเล่า ลากถึงรากเหง้าหัวงูน หื้อหายสูญเสี้ยงขาด ก็ด้วยอำนาจธรรมะใด นักปราชญ์จะไข กล่าวจี้ ว่าธรรมดวงนี้คือศีล สมาธิ ปัญญา หากสังรอมมาตามบาทข้อ กล่าวด้วยย่อๆ พอเข้าใจความ นี่แหละนา กันว่ามหาสัตว์เจ้าหน่อพุทธา ไขปริศนาธรรมเมี้ยนจอด แต่เก้ารอดถึงปลาย คนญิงจายมวลหมู่ ก็สาธุการสู่อยู่ยินดี ส่วนว่าเต้าปุรีนั้นเล่า ก็มีใจบ่เศร้าเจยบาน ก็ กระทำการอภิเษก อติเรกมงคล ยกเอาหน่อทศพลน้อยนาถ เสวยราชทรงเมือง หื้อรุ่งเรืองสืบต่อ เป็นนาเก้าต่อยาวไป ก็มีวันนั้นแหละนา บัดนี้ต้านตังหลายมวลหมู่ได้ มากระทำกรรมดีอยู่ เกื้อบุญอันประเสริฐ แม้นผลาบุญได้บังเกิดมีสันใด ต่างพร้อมใจกันเป็นเอกฉันท์ สามัคคีกันพร้อมหมู่ จักอุทิศบุญมีอยู่ไปหา ยังผู้ม รณาไปสู่โลกหน้า ขอบุญกุศลแก่ก้าไปรอดสู่ถึงยังผู้อันตายไป แม้นอยู่แดนใดไปบ่รอด ก็ขออัญเชิญตนยอดเทวบุตรเทว ดา มาร่วมโมทนาขวาดลู นำเอาบุญนี้ไปสู่หื้อผู้ตาย แม้นว่าผู้วำวายมีกรรมมาก ได้เสวยกรรมวิบากทุกขี ก็ขอผลาบุญมีเยื่องนี้ไป ขดขายจากที่ ทุกข์พานดา ได้สุขเจยบานไปหน้า แม้นผู้ตายมีบุญแก่ก้ากับตน อันสร้างไว้แต่เมืองคนชาติก่อน ได้มาเกิดอยู่บ่อนเสวยสี ได้สุขีสวัสดีเตี้ยงเต้า บ่โศกเศร้ากันใด ขอบุญเยื่องนี้ไปเตื่อมกำหนุน ได้สุขปันปุ่นแถมเล่า ทุกค่ำเช้าสวัสดีแด่เตอะ นิติตังขียาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุ ธรรมอันดำ อัน ดำปุ่นกัวบ่เกยหันตัวสักเตื้อ ก็บังคมสมเลสเด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลง ไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตัวลุงก็เตดไปปิ้นกะตุ๊กกะตักพ่อง ตามสภาพของคนเฒ่านะ ตาบ่ค่อยดี ตาลายก็ใส่แว่นตาแล้ว ธรรมอันดำดำหน้าโก บ่มีตัวหื้อหันนี่ เปิ้นก็ว่ามีเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย มีพญาเจ้าเมืองเสวยราชอยู่ พอดีพญาเจ้าเมืองตุนนี่นะ ท่านผู้นี้นะ เปิ้นบ่มีบุตรธิดา มีราชกุมารราชธิดาหยังสักสิ่ง อยู่คนเดียวเดี่ยวโดด ก็มาอยู่เสวยเมือง ก็มากึ ดลำเปิงในใจว่า ถ้าว่าเสี้ยงบุญกูไปแล้ว ใผจะมาสืบแตนเมืองนี่กะ เปิ้นก็เลยมันมีปริศนาธรรมนะ อันนี้กะสิ่งดำดำหน้าโกเนี่ย มันซ่อนอยู่ในหัวใจของคนหมดอะ กู้คน ก็เลยฮ้องเสนาอามาตย์เนาะ มาสู่คุ้มลาดหลวงหลวง บอกไปว่า บัดเดี๋ยวนี้จะหื้อคนในเมืองเฮาเนี่ย ใผแก้ไขปัญหานี้ได้ ถ้าว่าใผแก้ไขปัญหาได้ ก็จะยกเมืองหื้อเสวย จะหื้อปิ้นเจ้าพญาเจ้าเมืองนี่นะ อยู่หอคำผาสาทนี่กะ เส นาอามาตย์ก็เลยตีกลองร้องเป่ากัน เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็มาติมลานหลวง ก็บอกปัญหาว่า สิ่งอันดำดำนะ สิ่งอันดำดำในขาวคือเห็ดถอบ มาใจ มันกังไปญี่ปุ่นนะ โกปะหลงไข่ลับนะ สิ่งอันดำดำหน้าโกซ่อนอยู่ที่ตัว ซ่อนอยู่หัวใจ บ่หันตัวเนี่ย มันปิ้นสังนี่นะ ปรากฏว่า 3 วัน 7 วัน ใผก็ตอบตึงบ่ได้ สุดปัญญาแล้ว มีใผตอบได้ ก็ยังมีเจ้าน้อยหน่อ พระเจ้าอี้นะ เปิ้นว่านะ เจ้าหน่อหอคำนี่ เปิ้นก็เตียวสัญจรมา เป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจ เสาะขอกินกับพี่น้องจาวบ้าน ก็หันคนมันจุกันนักหลายเนาะ เปิ้นก็มาถามจายยิงว่า เปิ้นมีหยังประชุมกันหยังน่ะ อี้นะ ประชุม อสม กา เปิ้นก็ว่า เปิ้นมีปริศนาธรรมนี่กะ เจ้าน้อยหน่อนั้นก็ไปเตียวอิดอ่อนนะ แกไปนั่งอยู่หิมผาสาทหอคำ พักยั้งเซาอยู่หั้นสักกำเนี่ย โอ้ พญาเจ้าเมืองก็มาหันเจ้าหนุ่มน้อยหน่อ คนนี้หน้าตาหล่อเหลาเอาการ เป็นคนที่ว่ามีปัญญาญาณกันเนี่ย มาสอดส่องผ่อแล้วก็มาสอบถามว่าเจ้าลุกแต่ไหน มา อยู่ประเทศเขตแดนใดมาเอ้นะ เจ้าตอบปัญหานี้ได้ก่อเนี่ย เปิ้นเป็นลูกตุกข์ไร้เข็ญใจโด เจ้าน้อยหน่อเนี่ยก็ว่า ข้ามอนไทยนี่เป็นคนตุกข์ไร้เข็ญใจ เตียวสัญจรมา ก็มาหันคนมากปวงหลวงหลายก็ลองมาผ่อบ่เอ้เนาะ เปิ้นก็เลยถามปัญหา เจ้านี่ถ้าจะตอบได้นะ ผู้ที่จะมีปัญญาราศีสง่าราศี ก็เลยกำแขนเจ้าน้อยหน่อหอคำนั่นนะ มานั่งแต่นอาสน์ เจ้าประชาราษฎร์ก็มีการจัดหลายอย่าง เปิ้นจะขึ้นเตดธรรมมากันเนาะ เจ้าน้อยหน่อนี่ก็ จะแก้ไขปัญหา ว่าสิ่งอันดำดำหน้าโก บ่มีตัวหื้อหันเนี่ย เปิ้นก็สรุปว่า อันนี้มันอยู่ที่ในใจเฮากู้คนเน้อ ว่าคนตุกข์คนรวย คนจนคนยาก ว่ายิงว่าจาย หนุ่มกำจายยิง มันจะอยู่ในจิตในใจเฮาคือหยัง มีตัณหาสามเหง้านะ มีโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันสิงใจอยู่ในเฮา กันเฮาควบคุมมันบ่ได้นะ มันก็จะพาเฮาหมองหม่นเศร้า มีโมหะตัณหา ซ้ำเตื่อก็มีความโกรธความเกลียดอย่างนี้กะ ตัณหาสามเหง้าเนี่ยมันมีกู้อย่างโด คนเฮามันจะเกิดจาก ตัณหาสามเหง้า หันเปิ้นได้ก็ใค่ได้ หันเปิ้นมีก็ใค่มี หันเปิ้นได้ดิบได้ดีก็ขอยก็โยนเปิ้นนี่นะ มันจะมีในจิตใจของคนกู้คนอ่ะ ก็คือตัณหาเนี่ยเนอะ หรือว่าโลภะโมหะตัณหา อยู่ในจิตในใจ เฮาจะแก้ไขมันได้จะใด ก็เอาศีลสมาธิปัญญา เอาตานศีลภาวนาเนี่ย ลดความตระหนี่ถี่เหนียวนะ ปินดาบเถนกาฟาดฟันมันไปนะ ต่อจากนั้นนี่ปะโต้ เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ฮู้ปริศนาธรรม เจ้าป้อพญาก็เลยอดิเรก คือเปิ้นได้ปินเจ้าพญาแตนเมืองไป ตุ๊ลุงก็สรุปธรรมบ่ใค่จ่างได้ เปิ้นก็อันยกยอต่อฝ่ายเจ้าน้อยหนุ่มเนี่ยเนาะ เจ้าน้อยหอคำนี่มาปินพญาเจ้าเมืองกันต่อไปว่าซะดา เนี่ย อันนี้ปินอันธรรมว่าเล่าคร่าวๆเนาะ คือว่าเฮาเนี่ยมี มีเหมือนกันหมดอะนะ อันดำๆ มันจะในขาวคือเพชรหอมจะนะ มันมีตัณหาสามเหง้าฝังในจิตในใจแล้ว แต่เฮาจะควบคุมมันได้ หันเปิ้นมีก็ใค่มีโตยเปิ้น โอ้ ก็อีมันนะ เขาสวย เขาตุกข์เลย เฮาก็เนี่ย เปิ้นหับสังก็เนี่ย อันนี้ก็จะไปหับทั้งหมดอ่ะ ใค่เอารัดเอาเปรียบเปิ้นนะ ใค่เอาหน้าเอาตา ตานเอาหน้า ภาวนาเอาใจอะเนาะ เปิ้นหันเปิ้นมั่งมีศรีสุขก็อิจฉาริษยาเปิ้นเนี่ย มีความอิจฉาริษยา มีความพยาบาทปองร้ายเปิ้นน่ะ มันจะมีหมดอะ แล้วแต่เฮาจะควบคุมตัวดำๆเนี่ยนะ โลภะ โทสะ โมหะเนี่ย ควบคุมมันไว้ บ่หื้อมันปินนายเฮา เฮาปินนายมันนี่กะเนาะ ศรัทธา จบลงไปเนอะ ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน รองเจ้าอาวาสวัดป่าไผ่บ่อทอง ได้มอบหมายถวายธรรม อันนี้มาเผยแผ่ธรรม เดี๋ยวมันหลายผูกอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ ต่อไปก็ก้อยทยอยเอามาเตศน์ แต่มันจะซ้ำกันพ่องนะ อย่างเศรษฐีกำพร้าเมนี่ก็มีแล้ว เฮาก็เคยเตศน์มาแล้วนะ ก็ก้อยสรรหาเอามาเตศน์ เตศนาไป ใก้เข้าวัสสา วันเข้าวัสสานี่จะเตศน์ธรรมหลวงพ่อมานิตเนอะ หลวงพ่อมานิตก็จองไว้ อันตุ๊ลุง อันผมขอจองธรรมเนอะ เข้าวัสสานี่นะเนี่ย ธรรมหยังหลวงพ่อ ธรรมฝนเดือนหกอ่ะ โอ้ ไม่ใจ้มันได้ อันนั้นมันเพลงนี่ อันบ่ใจ้ บ่ใจ้นี่ ธรรมอานิสงส์เข้าวัสสา จะได้เซาะหาเลไปก่อนเนอะ จะได้เซาะหาเลไปก่อน ใผจะปินเจ้าภาพร่วมกับหลวงพ่อก็เจิญเนอะ วันพูกวันฮือนี่แล้ว เปิ้นจะตานห้องปลดตุกข์ ห้องน้ำ ห้องสุขาเนาะ เอาเนอะ เอาปอนกับตุ๊ปี้สมเพชรก่อนเนอะ ศรัทธาตังหลาย ตึงหลวงตึงหลาย เอาปอนก่อน ปอนธรรมก่อนเนอะ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ปีหน้าปีในขอได้ปินพระครูเด้อ ปินก็ไม่ได้เนี่ย เปิ้นปินนักเทศน์ ไม่ได้อยู่ได้ยั้งนะ พระอาจารย์สมเพชรนี่นะ เปิ้นปินพระนักเทศน์ คืนก็ไปเทศน์โผดศรัทธาญาติโยมเนี่ยกะนะ เอา ต่อไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าแถมกำนึ่งเกิน เนาะ ของป้อครูศรีโนน แก้วสุข ก็ยังบ่จบเตื่อนะ ก็ยังมีแถมอยู่ เอามาเล่าสู่จูกันฟังนะ ศรัทธาญาติโยม เอากำบ่าเก่าไว้กำเนาะ กำบ่าเก่าป้อครูเปิ้นเขียนมา อันนี้ก็อันได้อธิบายเนี่ย อ่านผ่านไปก่อนเนาะ อ่านผ่านไปก่อน วันหน้าวันตาค่อยอธิบาย มงคลชีวิต 1 นี่ อันนี้ฉบับก่อนนะ มงคลชีวิตวงเล็บ 1 อันนี้ก็ตามที่เฮาเคยได้ยิน อย่านอนตื่นสาย นี่ จะไปละรับลูกหลานเนี่ยกันเนาะ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อายทำกิน ซ้ำเตื่อเปิ้นเก็บขยะ เก็บก๊อก เก็บขวดอย่างเนี่ยมาขายเนี่ย อันนี้ก็อาชีพสุจริตเนอะ บ่ลักบ่จกไผนะ สัมมาอาชีโว อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย เนี่ย โอ้ เมื่อก่อนนี่ เฮาฮับจ้างก่อกูนเข่ง เก็บสตังค์ไว้ตั้งแต่ 25 สตังค์เนี่ยเนาะ ฮอมตั้งแต่ 25 สตังค์ ปิน 50 ตังค์ ปิน 75 สตังค์ ปิน 1 บาทเนี่ยเนาะ แหม ก่อนนี้สตังค์มีก้านะ 30 บาทเนี่ย ไปจ่ายกาดได้ติมซ้าเนอะ ก่อนนี้นะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เนี่ย อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายามุข อย่าสุกก่อนห่าม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง นี่ อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตนตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ นี่ อย่าไปเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าคิดผิดแต่ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเอาผิดแต่ อย่าคิดแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ นี่ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก นี่ งานหนักไม่เคยฆ่าคน อย่าพิทักษ์คนพาล แล้วก็อย่าลืมตัว โอ้ อันนั้นเพลงเนี่ย อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี จบ ศรัทธาญาติโยม เอามาฆ่าเวลาได้แถมหน่อยเนาะ เมื่อว่าฆ่าเวลาแถมหน่อยแล้ว ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็ขออนุญาตประกาศข่าวสารงานบุญกันเนอะ ข่าวสารงานบุญวันนี้แล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 28 ก็ที่วัดโป่งรู วัดโป่งฮูนี่เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็กู่ของครูบาเจริญ วิมโล อดีตเจ้าวัดวัดโป่งฮูตวย แล้วก็จะมีการสรงน้ำพระธาตุเนอะ ศรัทธา ที่วัดโป่งฮูนี่อยู่ในเขตตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง นะ ก็ไปตังอ่างแม่วังส้านเนี่ยนะ ศรัทธา ศรัทธาเปิ้นก็มีหลายอยู่นะ ป้อหลวงน้อยเขาเนาะ แล้วก็ท่านพระอธิการถาวร ถาวโร เจ้าอาวาส ตุ๊ปี้ตุ่นเขา เปิ้นก็มีกู้ปี๋ ศรัทธา มีโฮงตาน มีฟังซอด้วยเนอะ ฟังซอวันค่ำ เพราะว่าซอแผว 8 โมง ก้ำคืนมีย้อนยุคเนอะ เปิ้นซอแล้วก็ดนตรีเปิ้นแถมไว้แถมหน่อยนะ จ่างซออี้นะ ฉะนั้นก็ใผจะไปร่วมสรงน้ำพระธาตุเนอะ ไปร่วมสรงน้ำพระธาตุ ตุ๊ลุงก็จะไปนะ ออกรายการแล้วจะไป แล้วไปเซาะกินข้าวงายเด้อบ่ แล้วก็ ใผจะไปเปิดโฮงตาน ใผจะไปร่วมปูจาน้ำอบน้ำหอมก็เจิญเน่อ ไปกู้ปี๋ก็ม่วนเน่อ มันม่วนเหมือนกั๋นนะ โอ้ หน้าวัดเปิ้นฮ่ม ฟังซอนี่ฮ่มวันค่ำอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ พากั๋นไปเน่อ แล้วแถมตี้นึ่งก็ปู้น ตี้วัดมะกับตอง วันเดียวกั๋นนี่นะ วัดมะกับตองก็คือวัดเหล่ายาวเหนือ เหล่ายาวเหนือนี่ เปิ้นจะมีฉลองพัดยศเน่อ ได้รับยศมาวาแล้ว โอ้ โต๋ยังอุ่นๆ อยู่เน่อ ป้อตุ๊พระครูป้ายแดงเน่อ ตุ๊ปี้แอ๊ดนะ ครูบาแอ๊ดเน่อ ในราชทินนามที่พระครูนิวิฐพัฒโนดม นี่ อันนี้เสี่ยแดงบอกนะ ตุ๊ปี้แดงบอกนะ โอ้ ตุ๊ลุงก็จ๋ำไว้นะ โอ้ จื้อเปิ้นงามเน่อ พระครูนิวิฐพัฒโนดม แม่นนะ ผิดกา เปิ้นเขียนไว้นี่ตุ๊ปี้แดงอะ เปิ้นจะฉลองวันนี้แล้วกั๋นนี่ ตี้วันตี้ 28 ตี้วัดมะกับตอง วัดมะกับตองก็ตั้งอยู่ในตำบลเหล่ายาวนะ บ้านนี่บ้านเหล่ายาวเหนือ เปิ้นจะมี ท่ามีแผวซอ แห่ ท่ามีอยู่เครื่องแห่นะ ตุ๊ปี้แอ๊ดเปิ้นหุมแห่ปื้นเมืองนะ แห่อย่างนั้นเรียกอะ แห่ประยุกต์อะนะ ก็ไปกิ๋นไปตาน ไปแสดงมุทิตาจิตกั๋นเน่อ ตี้วัดมะกับตอง เหล่ายาวเหนือเน่อ ต่อจากหั้นวันตี้ 29 วันพูกนี้ก็หลายเน่อ โอ้ วัดใหม่พัฒนาโดยอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี ก็รับเลื่อนเป๋นเจ้าคณะตำบลจั๊น ตี้เป๋นจั๊นโทแล้วก็หั้นเนาะ เปิ้นก็จะมีฉลองเหมือนกั๋นนะ สืบชะตาตวย แล้วก็ตี้วัดนี่ตามเน่อ ตี้วัด อันนี้เปิ้นจะยกจ่อฟ้า แล้วก็ยกยอดฉัตรวิหารตี้วัดห้วยดินจี่ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเน่อ ในเมตตาบารมีธรรมท่านพระอาจารย์ครองธรรม เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุตวย เอาตวยกั๋นน่ะนะ มีตึงอาบน้ำธาตุ แล้วก็จะยกจ่อฟ้า จ่อเอกวิหาร ยกยอดฉัตรวิหารตวย ตี้วัดห้วยดินจี่ บ้านสันนกแก้ว บ้านกำนันสุวิทย์ ใจพล ก็หั้นนะ ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ดีก็ไป ปี้น้องตางแม่ริมก็จะมาเน่อ มากิ๋นมาตานตวยกั๋น ใผจะมาเปิดตานกา เปิ้นแป๋งวิหารเน่อ อาจารย์ครองธรรมน่ะ หลังจาดใหญ่เน่อ ใผจะไปเปิดโฮงตาน ใผจะไปร่วมปูจาผ้าแพรเจ็ดสี ไปมัดจ่อฟ้าก้า พวงมาลัยก้า เจิญเน่อ ศรัทธาญาติโยมไปหับสังกั๋นนี่ ตุ๊ลุงก็จะไปอยู่พูกนะ มันมีสองตี้อะนะ คงจะไปตังยกจ่อฟ้าก่อนเนาะ ฉันเพลแล้วก็จะมาพี้ก่ะ วันเดียวกั๋นตี้วัดอัมพวันเน่อ วัดป่าอัมพวัน กรป. ก็ใกล้กับพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่เฮา วัดเปิ้นใหญ่เน่อ เป๋นรมณียสถานฮ่มเย็น ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ พระอาจารย์รัตภพ นรินโท จื้อหลิ้นเปิ้นว่าเริ่ม อาจารย์เริ่ม เปิ้นได้เป๋นพระครู เหมือนกั๋นในปี๋นี้นะ ป้ายแดง ในราชทินนามที่พระครูวิสิทธิ์รัตนธาดา โอ้ จื้องามเน่อ พระครูวิสิทธิ์รัตนธาดา คือพระอาจารย์เริ่ม เปิ้นจะมีวันพูกเหมือนกั๋นเน่อ จะมีวันพูกเหมือนกั๋น ตุ๊ลุงก็ได้รับใบนิมนต์เหมือนกั๋นนะ คงจะไป ตอนฉันเพลแล้ว จะมาพี้เน่อ เพลนั้นเวทเน่อ อดบาง ป้อจ๋าน จะมาแสดงมุทิตาจิตตอนเพลแล้วเนาะ เปิ้นจะมีสืบชะตาหลวงเน่อ ศรัทธา จะมีสืบชะตาหลวง แล้วก็ใผจะไปแสดงมุทิตา จิตกับอาจารย์ก็เจิญเน่อ ตี้วัดป่าอัมพวันนะ นี่ก็งานบุญใหญ่ ท่าจะมีซออยู่ก้า พูกนี้ แล้วก็ต่อไปก็วันที่ 1 เนาะ วันที่ 1 ก็จะมีงานตี้วัดกู่งูลื่นเน่อ สรงน้ำพระธาตุนะ ตี้วัดกู่งูลื่น ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารี ตุ๊ปี้หนึ่งเน่อ ตุ๊ลุงบุญเขา เปิ้นจะมีในวันที่ 1 กรกฎา มีมัจฉาพาโชค ก้ำคืนก็มีย้อนยุคสองคืนกั๋นนะ ตี้วัดกู่งูลื่นน่ะ ก็ปากั๋นไปเน่อ สรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋ คนนักคนหลายเน่อ อันที่หนึ่งเนาะ ต่อจากหั้นก็วันที่ 5 เด้อ ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์ เปิ้นก็จะมีการฉลองก๋าตั้งวัด ใบตั้งวัด เปิ้นได้ปินวัดโดยสมบูรณ์แล้วนะ และจะฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสโดย ท่านพระอาจารย์สุพจน์ หรือว่าตุ๊ลุงน้อย ตุ๊ปี้น้อย ปินบ้านเกิดเมืองนอนเปิ้นโดย แล้วก็เปิ้นจะมี จะฉลองก๋าตั้งเจ้าอาวาส ตานกุฏิโดยนะ เปิ้นจะแห่ตราตั้งกำสาวหลายอย่าง สืบชะตาหลวง 4 5 6 นะ เปิ้นมีสองวันก็ วันที่ 6 ทำวันนะ ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปแสดงมุทิตาจิต ไปร่วมทำบุญ ตานกุฏิใหม่เปิ้นโดยนะ แล้วก็ที่วันที่ 6 โดยนะ วันที่ 6 ก็เปิ้นก็จะมีตานกุฏิโดยเนาะ แต่วันที่ 6 แถมตี้หนึ่งเนอะ ที่ตำบลยางคราม เปิ้นก็จะมียกจ้อฟ้าวิหาร แล้วก็บรรจุหัวใจพระเจ้า ประธานในวิหารโดย ที่วัดใหม่เชตวันเนอะ วัดใหม่เชตวัน ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละนะ ในเมตตาธรรมครูบาวังเนอะ ครูบาเจ้า ครูบาวังนี่เปิ้นอายุปิน 90 ปู้นแล้วนะ แล้วก็ในนามของท่านอาจารย์ยี่เฉียง หรือว่าตุ๊ลุงโอ ตุ๊ปี้โอ นี่ เปิ้นนั้นโทรมาแล้วก็จะได้ไปจ้วยเปิ้นอยู่เนาะ วันที่ 6 นะ วันที่ 6 ที่วัดใหม่เชตวันเนอะ ก็ไปกินไปตานกัน แล้วก็วันที่ 7 ที่ป่ารกฟ้าเนาะ นี่เปิ้นก็จะมีแสดงมุทิตาจิต ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุนทรปัญญารัตน์ ซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ตุ๊ลุงแถมต๋นหนึ่งที่เคารพนับถือนะ เปิ้นได้รับเป็นเจ้าคณะตำบลเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกกันเนอะ ที่วัดป่ารกฟ้านะ ก็ไปแสดงมุทิตาจิตวันที่ 7 เนาะ วันที่ 9 ก็เปิ้นจะแห่อันนี้กะนะ ศรัทธา แห่เตียน แห่เตียนพระราชทานเนาะ ที่วัดเหล่าปุ้งเสือเนอะ ซึ่งที่วัดเหล่าปุ้งเสือในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูปราโมทย์พนาสัย เปิ้นได้รับพระราชทานเทียนจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เปิ้นได้รับปู้นเตียน วัด ปู้นนะ ตี้มณฑลพิธี ณ องค์หลวงพ่อใหญ่ วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพฯ ปู้นน่ะ เปิ้นจะไปฮับวันที่ 5 แล้ววันที่ 9 นี่ก็เปิ้นจะแห่เนอะ เปิ้นได้แห่ใน อำเภอเวียงหนองล่องนะ วันที่ 9 นี่เปิ้นจะแห่แล้วก็เวลา 9 โมงเนอะ เปิ้นจะได้ถวายเตียน อันนี้ก็ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมกันเนาะ ที่วัดเหล่าปุ้งเสือในเมตตาธรรมพระครูปราโมทย์พนาสัย แถมวันหนึ่งก็วันที่ 30 ล้ำไปได้ 30 มิถุนาก็ตังสำนักสงฆ์ฮอมบุญ เปิ้นก็แฮมมื้นก็จะได้ปินวัดแล้วนะ เปิ้นจะมาตรวจสอบแถมกำก็จะได้ปินวัดละ ยกฐานะจากที่พักสงฆ์เป็นวัดโดยสมบูรณ์เนาะ วันที่ 30 นี่หลวงพ่อมานิตเขาเปิ้นจะตานห้องน้ำห้องสุขาเนอะ วีไอพี ลูกเปิ้นว่านะ ก็ไปกินไปตานไปร่วมทำบุญกันเนอะ สิ่งที่ปลดทุกข์เนาะ เปิ้นจะตานตอนบ่าย วันที่ 30 มิถุนาเนอะ ไปกินไปตานกันเนาะศรัทธา ที่วัดฮอมบุญเนอะ แล้วก็การตานเตียนเนาะ ตานเตียนแถมกำหนึ่งก็คือ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประธานคลื่นสีขาว เปิ้นก็ไลน์มาตุ๊ลุง เปิ้นก็ว่าวันที่ 20 เลยนะ เปิ้นจะไปตานเตียนกันปู้นในเขตอำเภอสะเมิงอะ สะเมิงนะ อำเภอสะเมิงนี่ก็อยู่ตังปู้นอะนะ อยู่ตังอัน ในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมเนอะ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เปิ้นบ่จ๋ำกัดจ๋ำนวนรถเลยเนอะ กลุ่มเครือข่ายคลื่นสีขาว บ่ใจ้คลื่นสีขาวก็ไปกันได้เนอะ แต่ไปขี่กันเอารถส่วนตัวไป รถปิกอัพไปก็ได้ มันบ่ใจ้ไกล ไปตานที่เดียวเก้าวัดเนอะ นะ วันที่ 20 กรกฎาคม ก็ปากันไปเนาะ แล้วก็วันที่ 13 14 15 หลังวันแม่วันหนึ่งนะ 13 14 15 สิงหาปู้น 68 ก็เปิ้นจะไปถวายเตียนที่เมืองกาญจนบุรี จำกัดรถตู้ เพราะว่าเต็มแล้วว่านะ 30 คันน่ะ โว้ย ล้ำเนาะ รายละเอียดก็โทรไปที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะ อันนี้ก็ข่าวสารงานบุญเนาะ จะได้ ถ้ามันวิดขาดอันใดก็ขอสุมาเด้อเนอะ ตักตังหลาย ตุ๊ปี้ณรงค์เนอะ วัดทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ไหว้สานะครับเนอะ ตักมาตังหลาย แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ หนองผาขาวเนอะ ตักมาตังหลาย แม่ชีกรณี สายยะ โดย เวียงป่าเป้า แม่อุ้ยน้องโดยเนอะ แล้วก็มีโยมจากดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทราย ยงยุทธ มณีวัน ปู้นจากอันบ่อแฮ้วลำปาง แม่ครูธัญญา ทองอุ่น อ้วนนะเนี่ย หรือว่าท้อง จาก กศน เนาะ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเด้อ แม่แดงอำพรจากแตนดอกไม้ ฟังอยู่ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยฟังจากแม่โยกเนาะ แล้วก็อันตังยายซิวได้ฟังอยู่ ยายซิวนี่เปิ้นมีฝีมือเด้อ แปงดอก แปงโดง ตัดจ้อ ตัดตุงได้หมด ยายซิวนี่นะ จิตอาสาดู ฟังไปเนอะ ยายซิวเนอะ โยม โอ้ อันนี้ประเด็นธรรมเอกวัดราช อาจารย์มหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท วัดจ้างกำ ไหว้สานะครับเด้อ อาจารย์ไหว้สานะครับเนาะ โยมกนกพิชัยนา อันนี้เปิ้นอยู่ห้วยงูใน ฝางปุ้นนะเนี่ย หลานนานาพันธ์นะ นวลสิริหินเขียวเด้อเนอะ ฟังอยู่เนี่ย อุ้ยสาวคุ้มตะวัน ฟังอยู่เนอะ อีน่ะเมืองวะปุ้น แล้วก็บรรจงกันนะ วงน้ำดิบเนอะ ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ แม่สิริทิพย์บุญเลิศ จบ นี่ อันนี้ถ้าตักตังหลายจบ ต่อไป ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศเนอะ เปิดสายหน้าไมค์ตักตายกันมาแจ้งผลการฮับฟังเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ โทรมาตี้เบอร์ 0899556506 อ้าว สายแรกเข้ามา เจริญปอน นมัสการ โอ้โห ครับ หลวงพ่อมาเบิกเลิกเลย เออ จะไปปล่อย จะบิณฑบาตแล้ว โอ้ แต๊กะ แต๊กะ ครับ นมัสการนะครับ ไหว้สาครับ แค่นี้ก็พอใจแล้ว ทักทายมา เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์เนาะ ชัดเจนดีนะเจ้า ครับ ชัดเจน ตุ๊ลุง ยินดีด้วยเจ้านะเจ้า ยินดีเด้อแม่เด้อ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า สายต่อไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า วันนี้ 28 ก็นัดชุมนุมสมรภูมิทหารเนอะเจ้า ก็พอบ่ได้ ยายเป็นคนเฒ่า ไล่นายกเจ้าออกไป อเมริกาก็ชุมนุมไล่หื้อทรัมป์ออกไป ก็เหมือนบ้านเฮา ป้อก๊าแม่ขายก็ปาเงียบเหงา เพราะปิดด่านเจ้าและนา อยู่ติดชายแดน ป้อก๊าแม่ก๊า ก๊าขายกันมาเมินนาน คือกำลังใจหมู่เหล่าทหาร ขอหื้อแผ้วผ่านปลอดภัยเน้อเจ้า ขอรัตนะคุณพระแก้วเจ้าคุ้มครองเน้อเจ้า คนไทยสนับสนุนชุมนุมเน้อนาย ก็ได้เงินหลายซาวล้านเน้อเจ้า ถ้าเปิ้นเงินสนับสนุนนี่เปิ้นฮอมกันเป็นล้านเป็นล้าน ตี้ 20 ล้านเนาะเจ้า กำยองวันละกำเนอะเจ้า กำว่าบ่จ่าง เนอะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าไม่เป็นเนอะเจ้า ไป สายต่อไป เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่สีทอนเนาะ เจ้า ฟังอยู่เจ้า ชัดเจนดีเนอะ แดนดินถิ่นล้านนาเนาะ เจ้า ยินดีเน้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ของ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ทองคำเช็ดแก้ว ฟังอยู่ชัดเจนดีเจ้า จ้า เจริญปอน ห้วยบ่อทอง เจริญปอน ฮะ แม่บัวผัด นั่นนะเจ้า แม่บัวผัดกันนี่ เจ้า เมิน เมิน โอ้ ยังกลับมาที่เดิมได้ เมืองฝางโลดเนี่ยแหละ เจ้า เจ้าฟังในโทรศัพท์เดี๋ยวเนี่ย ก็อันฟังหัวอันหากา อันพุทธหากา พระบาทอุดมอ่ะเนาะ วิทยุมันลองสู้ๆ ซ่าๆ เจ้า เพราะมันบ่ค่อยชัดเจน ตุ๊ลุง เมินเนาะ อันนี้ เจ้า เจ้า อันไม่ตรงดี เอาเถอะละ อันนี้เจ้าฟังในโทรศัพท์เนี่ย เขาเจ้าได้ฟังโทรศัพท์เนี่ย ฟังฮะ มัน โอ้โห เนาะ เจ้า โอ้โห เจ้า โอ้ ไม่ตรงดี ฟังนั่น เดี๋ยวเนี่ย บ่ฮัดก็ฟังในโทรศัพท์ก็ได้รู้อะ เออ ยินดีเนอะ เจ้า ว่าตุ๊ลุงนะ ฟังจะจัด เจ้า เมืองฝาง เจ้า ว่าจะ เจ้า ฟังจะตุ๊ลุงละเจ้า แม่บัวผัดฝาง เข้ามาใหม่ 0899556506 เจริญปอน เดี๋ยว 089 ใหม่ 0899556506 วันนี้ก็ไผอยู่ใกล้วัดกอตองเหล่ายาวเนาะ ไปฟังซอกันเด้อ เปิ้นฉลองพระครูนะ ตุ๊ปี้แดงก็นิมนต์ตุ๊ลุงเหมือนกันแหละ เอาเสนานเสแดงไปปะกันเนี่ยนะ แต่มันไปติดอยู่ที่ปุงฮู้พุ้นน่ะเด้อ ก็ขอมุทิตาวันหลังก็แล้วกันเนาะ ตุ๊ปี้แอดเนาะ มุทิตาวันหลังก็แล้วกัน ก็ศรัทธาญาติโยมก็ตังปุงฮู้นี่ก็ไปกินไปตานกันเด้อ เด้อ เอาสายบุญจะนี้ สายบุญมาแล้วกะ ว่าไหว้สาครับ ไหว้สาด้วยความเคารพครับ แม่นแท้ ฮะ ถ้าเทศฝนเดือนหกนี่ก็กันเนาะ ให้มีการ ว่าเอามนต์ได้ ก็ถูกเขาโห่กันแล้วลูก อันขนาดป้ออันนั้น ป้ออดุลน่ะ อยู่บนหก ว่าฟังตุ๊ลุงมานิด อู้ว่าตึงตุ๊ลุงยองมันนึกได้ใค่หัวอย่าง กูว่าเนาะ เพราะว่าสองคนนี่ถ้าเป็นมวยกู้ มันถูกกู้เนาะ อยู่อัน นั้นน่ะ EP 3 ครับ ขอบคุณล่วงหน้า ก็จะให้เดินหลังเข้าพรรษา ไปถวาย ไปเป็นหยัง อันนั้นเตรียม ไม่ได้ จะไปไหว้หลวงพ่อก่ะ หมู่เดียวกัน เตรียม ได้กะ จะไปไหว้หลวงพ่อ สาธุกิจจานันท์ หรือของ EP 3 รวดตึง ตุ๊ลุงรวดตึงในที่อยู่ที่หั้น อย่างกูเตื้อตามปกติแล้วเนาะ อันก็คือเอาถ้าไป เอาอย่างที่มันเป็นลำๆ มีหยังเพิ่มเติมของกินตานวันที่ 30 เนี่ย เพิ่มเติมได้หรอ โอ้ ยิ่งใหญ่ อลังการ พร้อมทุกอย่างละ อันตุ๊ลุง วันที่ 30 นี่นะ เจ้าก็ตกแต่งดา เพราะมันมีงานซ้อน งานสามงานแล้ว วันที่ 29 วันพุธนี่นะ อ๋อ งานฉลองท่านพระครูใหม่ งานศพ งานสังฆะ โอ้ ถึงวันที่ 4 ว่าจะว่างไปเดือนนี้ตุ๊ลุง ที่ 4 เดือนกรกฎาเนี่ยนะ ปีนี้คอยได้ มันไม่ใช่งานสตางค์ มันงานเหนื่อย งานเสก มันงานอย่างตุ๊ลุงสละไปหั้นไปนี่ ไปนี่ไปหั้นน่ะ มันติดกันไปเจอเนาะ ครับ เอาไว้โอกาสหน้ายังไม่ถึงได้หานะครับ ผม ถ้าบอกกรขอสาก็เข้าสา โอ้ ไปไหว้หลวงพ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลวงพ่อ ไหว้สาครับ ครับ ได้รับปอนจากหลวงพ่อแล้วเนอะ เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ มาแล้วพี่น้องบ้านไกล ครับ ติดตามรับฟังอยู่นะครับ ยังชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ 3 โมงแล้วตุ๊ลุง โอ้ ลุกเจ๊าแล้ว ครับ ไปเรื่อยๆ เนาะ ทางวัดธรรมโมนะครับ กำลังใจตุ๊ลุงนะครับเนอะ ขอลุงอยู่ดีมีสุขต่อไปครับ โอ้ ขอบคุณ ลูกหลานครับ สาธุดีเนอะตุ๊ลุง เป็นห่วงตุ๊ลุงนะครับเนอะ ขอบคุณหลายๆ ในปานนั้นเนอะ ครับ ไหว้สาครับ สาธุครับ เอาแล้วศรัทธา ตุ๊ลุงหมดเวลาพอดี ก็เดี๋ยวก็ฟังรายการอื่นต่อเนอะ ที่สายซ้อนเข้ามา สูมาเนอะ สูมาเด้อ อันฮับได้แล้ว อันแลงปุ๊ดก็ขอยกยอดเวลาคืนเวลาก่อนเนอะ ตอน 6 โมง ปุ๊ดน่ะได้คืนเวลาให้น้องเจเจก่อนเนอะ เจเจ ติดงานศาสนกิจ แลงปุ๊ดวันเสาร์เนี่ย จะส่งกระแสเสียงไปตางหล่ายดอยนางแก้วพู้นน่ะ ก็ขอยกยอดก่อนเนอะ เอาละเนาะ วันนี้ ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุ๊คนจุ๊ต้านเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ